ເຫັນໜ້າຕາແບບນີ້ ແຕ່ລົດຊາດມັນກໍບໍ່ແມ່ນຂອງທຳມະດາເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ສຳລັບໄລລາເອງ ຖ້າເອົາຊີ້ນມາປ່ຽນ ໄລລາຍັງບໍ່ປ່ຽນ ເພາະວ່າອາຫານນີ້ໂຄດແຊບເລີຍ. ທຸກຄົນຮູ້ບໍ່ ແມ່ນອີ່ຫຍັງ? ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ໄລລາກໍຊິເຂົ້າຄົວເນາະ ເພາະວ່າເອື້ອຍຫົວແກ້ວຫົວແຫວນຂ້ອຍ ເອື້ອຍນຸດຊີ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຢາກກິນອາຫານລາວ ນັ້ນກໍຄືເຂົ້າປຽກ ແລ້ວກໍຊຸບໜໍ່ໄມ້ແຫ້ງ. ກ່ອນອື່ນເຮົາກໍຊິໄປຕະຫຼາດ ເພື່ອໄປຊື້ຜັກຫອມຜັກຫຽມທີ່ເຮົາຍັງບໍ່ທັນມີ. ຫຼັງຈາກກັບມານີ້ ເຮົາກໍຊິໄດ້ກຽມ ແລ້ວກໍສ່ວນເອື້ອຍຫົວແກ້ວຫົວແຫວນຂອງເຮົາກໍນັ່ງຫຼິ້ນໂທລະສັບຢູ່ຖ້າກິນ. ເພິ່ນວ່າມື້ນີ້ເພິ່ນຊິບໍ່ລົງຄົວນຳເດີ້. ທີ່ເພິ່ນຫຼິ້ນໂທລະສັບຫັ້ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າຫຼິ້ນລ້າໆເດີ້ທຸກຄົນ ເພາະວ່າເພິ່ນຫັ້ນ ກຳລັງຈະຕັດຄລິບສົ່ງງານເພິ່ນ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ຫັ້ນງານຣີວິວເພິ່ນກໍເຂົ້າຫຼາຍໆ. ເພິ່ນວ່າຕື່ນເຕັ້ນແຮງ ບໍ່ເຄີຍມີງານຣີວິວຫຼາຍປານນີ້ຈັກເທື່ອ. ເພິ່ນກໍມີໜ້າທີ່ຂອງເພິ່ນວ່າຊັ້ນ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາກຽມແລ້ວ ເຮົາກໍຊິເອົາໜໍ່ມາລ້າງ ນາງເອກຂອງເຮົາເນາະ ກໍຄືໜໍ່ແຫ້ງນັ້ນເອງທຸກຄົນ. ຕໍ່ຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິໄດ້ທຳການແຊ່ໄວ້ປະມານ 15 ນາທີ ເພື່ອໃຫ້ມັນຟື້ນຟູຟື້ນໂຕ ຫຼືວ່າພາສາໄທເອີ້ນຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຮູ້ ເພື່ອໃຫ້ມັນເນີຂຶ້ນມາຫັ້ນນະ. ແຕ່ພາສາໄທນີ້ໄລລາກໍບໍ່ຮູ້ເດີ້, ຜູ້ໃດຮູ້ນີ້ຄອມເມັນບອກແດ່ວ່າເພິ່ນເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍທຳການທຳຄວາມສະອາດ ຫຼືວ່າລ້າງນ້ຳເນາະ ແລ້ວກໍມາປັ່ນນ້ຳອອກ. ເຮົາຕ້ອງລ້າງຫຼາຍໆຮອບເດີ້ທຸກຄົນເດີ້, ເພາະວ່າອັນນີ້ແມ່ນໜໍ່ແຫ້ງທີ່ເຮົາຊື້ມາຈາກຊາວບ້ານເນາະ, ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນນັ້ນເຮັດສະອາດ ຫຼືບໍ່ສະອາດ. ເຮົາຕ້ອງເຮັດໃຫ້ມັນຊົວກ່ອນ ເພື່ອຄວາມສະອາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິນຳມາຕົ້ມເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ຕົ້ມໄປປະມານ 15 ນາທີ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ໜໍ່ຫັ້ນຂົມ ໃຫ້ໜໍ່ຫັ້ນມັນຈືດ. ແລ້ວເຮົາກໍໄດ້ມາຈອບເບິ່ງເອື້ອຍຫົວແກ້ວຫົວແຫວນຂອງເຮົາ ກໍຍັງຕັດຄລິບຄືເກົ່າເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຢາກກິນເຂົ້າແຮງ ເລັ່ງມືໄວໆແດ່ວ່າຊັ້ນ. ແລ້ວເຮົາກໍຊິເອົາອັນຜັກນີ້ມາລ້າງ ລ້າງໄວ້ເພື່ອໃສ່ຕົ້ມເຂົ້າປຽກພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິເຮັດສອງເມນູເດີ້ ກໍຄືຊຸບໜໍ່ແຫ້ງ ແລ້ວກໍຕົ້ມເຂົ້າປຽກ. ສອງເມນູນີ້ກໍຄືສອງເມນູການໜຶ່ງແມ່ຄົວເດີ້. ອັນນີ້ໄລລາຕັ້ງເອງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາລ້າງແລ້ວ ເຮົາກໍໄດ້ມາຈັດລຽງໄວ້ໃຫ້ມັນສວຍງາມ ແລ້ວເຮົາກໍມາເບິ່ງໜໍ່ເຮົາ ຄືຟົດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ບັນຍາກາດທາງນອກກໍຄືມືດແຮງ ເພາະວ່າຝົນກຳລັງຊິຕົກ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງລະດູຝົນເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍຕັດມາທີ່ລາຍການຊຸບໜໍ່ຂອງພວກເຮົາຍັງບໍ່ແລ້ວເດີ້. ເຮົາກໍຊິເອົາໄປລ້າງນ້ຳອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເພື່ອໃຫ້ມັນເຢັນ ແລ້ວກໍເພື່ອໃຫ້ກິ່ນຫັ້ນມັນຫາຍໄປ ເພາະວ່າໜໍ່ນີ້ມັນເປັນໜໍ່ໄມ້ຕາມປ່າຕາມດົງຢູ່ບ້ານໄລລາເອງເດີ້. ແລ້ວເພິ່ນກໍຊິເອົາມາເຮັດແບບວ່າ ຕົ້ມບໍ່ໃຫ້ມັນສຸກຫັ້ນນະ, ຕົ້ມພໍໃຫ້ມັນຫາດໆຫັ້ນນະ. ໄລລາເອງກໍບໍ່ຮູ້ດອກວ່າເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດ. ແລະສິ່ງທີ່ອອກມາກໍໜ້າຕາປະມານນີ້ເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິກຽມເຄື່ອງ ຕຳຜັກທຽມໃສ່ເນາະ. ການແຕ່ງກິນນີ້ບໍ່ມີສູດຕາຍໂຕເດີ້, ຜູ້ໃດມັກອີ່ຫຍັງກໍໃສ່ອັນນັ້ນ, ແຕ່ສຳລັບໄລລາເອງ ຄືຊຸບໜໍ່ຕ້ອງໃສ່ກະທຽມ ມັນຈຶ່ງຫອມ. ແລະກໍຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືໝາກພິກ ໝາກເຜັດຂີ້ໜູເນາະ. ແລະແລ້ວໄລລາກໍຊິມາຈັດໃສ່ຈານວ່າມັນຫຼາຍມັນໜ້ອຍສ່ຳໃດ ເພື່ອເຮົາຊິໄດ້ກະເຄື່ອງປຸງ ກະອີ່ຫຍັງໃຫ້ມັນຖືກເໝາະກັບວັດຖຸດິບຂອງເຮົາ ນັ້ນກໍຄືຊຸບໜໍ່ແຫ້ງ. ແລະແລ້ວໄລລາກໍຫາກະຈື່ວ່າຕ້ອງໄດ້ໃສ່ຖົງມື ແຕ່ບໍ່ໃສ່ແຕ່ດົນໃດ ຫາກະມາໃສ່ນີ້ ໂອ້ຍ ຈັ່ງແມ່ນຊາດ. ແລະແລ້ວໄລລາກໍທະແມ່ງໆຢູ່ວ່າ ລືມອີ່ຫຍັງນໍ ລືມໃສ່ອີ່ຫຍັງນໍ ລືມກຽມອີ່ຫຍັງນໍ ເພື່ອຊິໃສ່ຊຸບໜໍ່ແຫ້ງນີ້ ກໍຄິດໄປຄິດມາຢູ່. ແລ້ວກໍສຸດທ້າຍກໍຄິດອອກວ່າ ໂອ້ຍ ລືມຂົ້ວໝາກງາທຸກຄົນ ມັນຕ້ອງໃສ່ໝາກງາ. ດັ່ງນັ້ນເຮົາກໍຊິທຳການຂົ້ວໝາກງາເດີ້, ຂົ້ວໝາກງາໃຫ້ມັນຫອມ ແລ້ວກໍເຫຼືອງອອກມາ ແລ້ວເຮົາກໍຈັ່ງຊິມາຕຳ, ຕຳໃຫ້ມັນແຫຼກ ໃຫ້ມັນໝຸ່ນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ແລະຂັ້ນຕອນທີ່ສຸດທ້າຍຂອງເຮົາກໍຄືການຊຸບ ຂະຫຍຳ ຫຍຳແຫຼກນັ້ນເອງທຸກຄົນ ເພື່ອໃຫ້ມັນເຂົ້າເຄື່ອງ ເຂົ້າເຖິງລົດໄດ້ຢ່າງສະໃຈເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ໄລລາເອງກໍຊິບໍ່ໃສ່ຫຍັງ ໃສ່ແຕ່ຜັກຫອມ ໃສ່ໝາກງາ ໃສ່ໝາກເຜັດ ໃສ່ແປ້ງນົວ ແລ້ວກໍໃສ່ປາແດກ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍທຳການຂະຫຍຳ ຂະຫຍຳ ຂະຫຍຳ ຂະຫຍຳໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ. ໂອ້ ເບິ່ງຕອນນີ້ຍັງນ້ຳລາຍແຕກເລີຍ ພາກໄປນ້ຳລາຍແຕກໄປ. ໂອ້ ຢາກກິນເຂົ້າຕອນນີ້ນະ. ແລະແລ້ວເຮົາກໍຊິມາເລີ່ມຕົ້ນເຮັດເຂົ້າປຽກນຳກັນທຸກຄົນ. ກ່ອນອື່ນໝົດກໍໃຫ້ເຮົາເອົາໝາກເຜັດຫັ້ນນະມາຂົ້ວກ່ອນ ເພາະວ່າເຮົາຍັງບໍ່ທັນມີໝາກເຜັດຈຽວ. ແຕ່ຖ້າຜູ້ໃດມີໝາກເຜັດຈຽວແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງຂົ້ວເດີ້. ໄລລາກໍຂົ້ວ ຂົ້ວແລ້ວກໍຊິເອົາມາປັ່ນ ເພາະວ່າມັນຫຍາບໂພດ ມັນຕຳບໍ່ໄດ້. ໄລລາຂົ້ວບໍ່ຢາກແຫ້ງປານໃດນະທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກປັ່ນແລ້ວ ໜ້າຕາກໍຊິອອກມາປະມານນີ້ເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ແລະຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິທຳການຈຽວໝາກເຜັດ ກໍເອົານ້ຳມັນໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍເອົາໝາກເຜັດຫັ້ນລົງ. ແຕ່ວ່າເບິ່ງຊົງແລ້ວນີ້ຄືຊິຍາກ ຍາກ ເພາະໄລລາເອງກໍເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ວ່າ ແຕ່ງກິນບໍ່ເປັນ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຫັ້ນນະ ກໍເປັນແມ່ຄົວຈຳເປັນເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ເພາະວ່າເອື້ອຍນຸດຊີ ເອື້ອຍຫົວແກ້ວຫົວແຫວນຂອງເຮົາຫັ້ນ ເພິ່ນຈົ່ມຢາກແຕ່ຕອນໄລລາມາ ແລະຕອນທີ່ໄລເຮັດຄລິບນີ້ກະມາໄດ້ສີ່ມື້ແລ້ວ ໄລລາມາໄດ້ສີ່ມື້ ເພິ່ນຈົ່ມໄປແລ້ວແປດມື້ ມື້ລະສອງເທື່ອວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນວ່າຢາກ ກິນແຮງ. ນີ້ກໍຊິເປັນໜ້າຕາໝາກເຜັດຈຽວຂອງພວກເຮົາ ເປັນຈັ່ງໃດ ຜ່ານບໍ່? ອັນໝາກເຜັດຈຽວນີ້ກໍຊິຜ່ານຢູ່ ແຕ່ວ່າໜ້າຕາແມ່ຄົວຫັ້ນນະ ຄືຊິບໍ່ຜ່ານ ຄືຊິໄດ້ໄປມື້ນີ້ເລີຍ. ໂອ້ຍ ຈັ່ງແມ່ນເນາະ ໄອສະໝັກໝາກເຜັດເອົາແທ້ເອົາວ່າ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິໄດ້ທຳການຂົ້ວຊີ້ນໝູ. ສຳລັບຊີ້ນນີ້ ຜູ້ໃດຊິໃສ່ຊີ້ນຫຍັງກໍໄດ້ເດີ້, ຊີ້ນໝູ ຫຼື ດູກໝູ ຫຼື ດູກຄວາຍ ດູກງົວກໍໄດ້ເນາະ. ແຕ່ໄລລາຊິເອົາເປັນກະດູກໝູ ແລ້ວກໍເອົາຂະນໍໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍທຳການ ກໍຍັງບໍ່ແລ້ວກັບໝາກເຜັດອີກເນາະ ເພາະວ່າໄລລາເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ກິນເຜັດທີ່ສຸດ. ຖ້າຜູ້ໃດຕິດຕາມໄລລາມາກໍຊິຮູ້ແຫຼະວ່າໄລລາກິນເຜັດສ່ຳໃດນີ້. ກໍມາເບິ່ງໝໍ້ກະດູກໝູຂອງເຮົາ ແລ້ວກໍຟົດແລ້ວທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍທຳການເອົາຜັກໃສ່ເນາະ ເພາະເອົາຜັກໃສ່ກ່ອນ ເພາະເສັ້ນຫັ້ນນະ ມັນຊິເປື່ອຍໄວ. ສຳລັບຜັກນີ້ກໍຄືກັນ ຜູ້ໃດມັກຜັກຫຍັງກໍໃສ່ໂລດເດີ້ ບໍ່ຈຳກັດເດີ້. ແຕ່ສຳລັບໄລລາກໍຄືມັກຜັກກະຫຼ່ຳປີກັບຜັກບົ້ງ ໃສ່ໄປຫຼາຍໆໂລດຜັກເນາະ ເພາະວ່າກິນຜັກດີກວ່າກິນຫຍ້າເດ້ທຸກຄົນ. ຢອກໆ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ໄລລາເປັນຄົນທີ່ມັກກິນຜັກຢູ່ແລ້ວເນາະ ໂດຍສະເພາະແມ່ນຜັກບົ້ງກັບຜັກກະຫຼ່ຳປີ ໄລລາຄືໂຄດມັກເລີຍ. ບໍ່ວ່າຈະເປັນເສັ້ນຫຍັງ ໄລລາກໍຊິມັກໃສ່ຜັກຫຼາຍໆ ມັນຈຶ່ງແຊບເນາະ. ແລ້ວໆ ເຮົາກໍຊິເອົານາງເອກຂອງເຮົາລົງໄປ ນັ້ນກໍຄືເສັ້ນເຂົ້າປຽກນັ້ນເອງທຸກຄົນ. ປາດ ເບິ່ງແມ້ ສວດໝໍ້ເລີຍ ກິນສອງຄົນເດ້ນີ້. ຄິດວ່າໄລລາກັບເອື້ອຍນຸດຊີນີ້ກິນຫຼາຍບໍ່ທຸກຄົນ? ຜູ້ໃດເນາະຊິມາລ້ຽງລອນເນາະ ກິນຫຼາຍປານນີ້. ກະສົມພໍໄລລາກະຈັ່ງວ່າໂສດ ເພາະວ່າກິນຫຼາຍໂພດ ບໍ່ມີຜູ້ບ່າວຄົນໃດລ້ຽງລອນ ນອກຈາກເອື້ອຍເຈົ້າຂອງ. ເອື້ອຍນີ້ກະຊິໄລ່ກັບປະເທດແລ້ວ. ແລະຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕົ້ມໄປບຶດໜຶ່ງນີ້ ເຮົາກໍມາເທສເບິ່ງວ່າຜັກກັບເສັ້ນນີ້ສຸກແລ້ວບໍ່ ແລ້ວກໍກະດູກໝູຫັ້ນສຸກແລ້ວບໍ່. ແຕ່ວ່າຂອງໄລຕອນນີ້ກໍຄືສຸກພໍດີແລ້ວເດີ້ ພໍດີກິນ. ເສັ້ນເຂົ້າປຽກນີ້ເຮົາຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ມັນເປື່ອຍຫຼາຍເດີ້ ເພາະວ່າເປື່ອຍຫຼາຍຫັ້ນມັນຊິບໍ່ແຊບ ມັນຊິເປັນເຂົ້າປຽກເຂົ້າ. ເພາະໂຕໄລລາເອງເປັນຄົນທີ່ມັກເສັ້ນນຸ້ມໆ ຍາວໆ ຍືດໜຽວນຸ້ມ. ແລະຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍທຳການປິດໄຟເລີຍ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາມາປຸງຢູ່ທາງນອກເນາະ ເພາະວ່າທາງນອກຫັ້ນຝົນຊິຕົກແລ້ວ. ເຄື່ອງປຸງກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກໍມີແຕ່ໝາກເຜັດ ແລ້ວກໍແມັກກີ້ ນ້ຳປາ ແລະຫອມຈຽວ. ຜູ້ໃດຊິໃສ່ນ້ຳຕານກໍໃສ່ເດີ້ ແຕ່ວ່າໄລລາບໍ່ມັກໃສ່. ແລະສິ່ງທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ທີ່ກິນກັບເຂົ້າປຽກນັ້ນກໍຄື ຜັກຫອມກ້ານກ່ຳ ຫຼືວ່າຜັກຫອມລາບເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ແຕ່ໄລລາມາເບິ່ງຢູ່ໄທແລ້ວ ຄືຜັກຫອມລາບນີ້ບໍ່ມີ ມັນມີແຕ່ໃບສະລະແໜ່. ມັນກໍຊິເປັນຕະກຸນດຽວກັນເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຄົນລະຊະນິດຫັ້ນນະ. ໄລລາມາຊອກຢູ່ໄທນີ້ບໍ່ໄດ້ມີໄດ໋ທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າຜູ້ໃດນີ້ເຄີຍກິນອັນຜັກຫອມກ້ານກ່ຳ ຫຼືວ່າຜັກຫອມລາບຂອງລາວຫັ້ນນະ ເມັ້ນບອກໄລລາແດ່ເດີ້. ແລະແລ້ວໜ້າຕາອາຫານເຮົາກໍຊິອອກມາປະມານນີ້ເດີ້ທຸກຄົນ. ຊຸບໜໍ່ໄມ້ແຫ້ງກັບຕົ້ມເຂົ້າປຽກເດີ້. ເປັນຈັ່ງໃດທຸກຄົນ ຢາກກິນນຳໄລລາບໍ່? ດຸເຮັດຢູ່ເຮັດກິນປານນີ້ ພໍຊິມັດໃຈຜູ້ບ່າວໄທໄດ້ບໍ່ເນາະ? ມາໆ ມາຊີມນຳກັນເລີຍເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ໄລລາເອງກໍບໍ່ລໍຊ້າເນາະ ເພາະວ່າຫິວເຂົ້າແຮງ. ໃຊ້ເວລາແຕ່ງ 4 ຊົ່ວໂມງ ເພື່ອມາກິນ 30 ນາທີ. ໂອ້ ຈັດໄປຄຳໃຫຍ່ໆ ໂຄດແຊບໂຄດຟິນເລີຍທຸກຄົນ. ແລະຕອນນີ້ໄລລາເອງກໍຫິວຄືກັນ ຂໍເວລາໄປກິນເຂົ້າກ່ອນເດີ້. ບາຍບາຍ.